العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, байрам гюнлер ювукъ бола тура. Нечик де шу закатны гьакъындан, сагь деп къоябыз дагъы, сагьны гьакъындан эсгерейик. Бу сагьны чыгъармагъа борч болагъан вакътиси Рамазан айны ахырынчы гюню, гюн батмакъ булан, ай маркача намаз болмакъ булан борч бола. Дагъы ким адам тез чыгъара буса, шондан алдын шу сагьны чалтлыкъ этип деп ният этмеге тюше. Суннат бола байрам гюн намазгъа чыкъгъынча алдын чыгъармагъа. Макъталынмагъан, карагьат бола байрам намаздан артгъа салмагъа, ахшам болгъунчагъа къоймагъа. Амма маркача намаздан сонг чыгъараман десе, геч бола, гюнагьгъа тюше дей. Тёлемеге борч бола шо адамгъа шо сагьны. Дагъы борчу бар адам да сагьны чыгъара. Борчум бар деп айтып, сагь борчлугъу бойнундан таймай. Етимлер де уллу атасы чыгъаражакъ, ёкъ буса, анасы чыгъаражакъ. Атасы сав буса, дагъы гечинмеген буса, йыракъда буса, вакил этежек оьзюню агьлюсюн, къатынын вакил этежек, яшлардан чыгъарсын деп айтып. Бу закат чыгъадыр уллудан да, гиччиден де. Дагъы намаз къыламы, къылмаймы деп къаралмай. Бары да бусурмангъа борч зат бу, гьар бир бусурмангъа. Дагъы да шуну къыймасын чыгъармакъ, акъча булан чыгъарып къоймагъа ярамай бизин имам Шафиини мазгьабында. Оьзю Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къоллайгъан сагь бизге англата дёрт мудну. Муд деп айта адамны шулай увучуна гиреген, къолларын тутгъан заманда бир орта адамны, шогъар муд дей. Бир 600 граммдан 700 граммгъа ерли шолай геле дагъы. Шо 2 кило 800 бола, шону 3 кило этип чыгъаражакъбыз, иншааллагь. Дагъы неге ярамай гьалиги вакъти, кёп болагъан сорав дагъы, акъча булан чыгъармагъа, акъча пайдалы тюгюлмю гьалиги вакъти деп сорала. Бугъар жавап бере бизин имам Шафиини мазгьабындагъылар, айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны вакътисинде де акъча бар эди дей. Пайхаммар алайгьиссалам ихтияр бермеген. О саялы буланы гьарисини оьзюню далили бар, шулай гючлю. Биз имам Шафиини мазгьабындан болгъан сонг, артына табиъ болуп алсакъ, иншааллагь, биз къутулажакъбыз. Дагъы будайдан чыгъарагъан болгъан сонг, айыплардан саламат болма тарыкъ, бити болмакъ йимик, шогъар ошагъан башгъа тюрлю айыплар болсун. Борч бола шу закатны, сагьны чыгъармагъа оьзюнден ва дагъы нафакъасын бермеге борч болагъан адамларындан да. Мисал учун, атасын сакълагъан, анасын сакълагъан уллу атасы болсун, уллу анасы болсун, шолардан да чыгъармагъа борч бола шу сагьны. Ай, буланы, оьзлени акъчасы бар буса, пенсиясы геле, оьзлер чыгъарып бола буса, оьзлер чыгъаражакъ. О заман ярамай чыгъармагъа, вакил этмесе яда изну бермесе. Амма булай буса, атасын да, анасын сакълагъан, пенсиясы да бар гелеген, тек яшы алып, шолагъа гьажатлы затгъа шону къоллай. Шо заман шу авлетине борч атасы, анасындан сагьны чыгъармагъа. Дагъы да борч оьзюню яшларындан да чыгъармагъа ва оьзюню агьлюсюнден. Борч болмай сагьны чыгъармагъа, балигъ болгъан яшындан, авлетинден чыгъармагъа борч тюгюл, оьзю касбу этип болагъан. Ювукъ адамындан да оьзюгъар нафакъасын бермеге борч тюгюл адамы, эр къардашы болсун, шолай къардашындан чыгъармагъа борч болмай, гьатта деп айта, чыгъарып къойса да саналмай дей. Шоланы изнусу болуп тюгюл эсе яда вакил этип тюгюл эсе. Къатынындан, оьзюню гиччи яшларындан, шо биз айтгъан атасы, анасындан чыгъармагъа ихтияры бар, олардан изну талап этмеген кюйде, вакил этмесе де чыгъарып бола. Ай, шо оьзюбюз пенсиясын затын алып, шоланы биз сакълайгъан ата-анагъа. Дагъы да ярай бу закатны, сагьны бермеге, мен шогъар гьажатлыман деген адамгъа шо сагьны бермеге ярай, шону ахтармагъан кюйде. Булай таный бусанг, шогъар закат, шу сагь тийишли тюгюл экенни биле бусанг, ярамай бермеге шо адамгъа. Бир уьч адамгъа сама бериле бу сагь. Дагъы хас тюгюл арасында тенглик этмеге, ярай бирисине кёп берип, бирисине аз берип къоймагъа. Дагъы бир адам, мисал учун, авруду, ораза тутуп болмады. Къолай болса, шо оразасын тутажакъ, гелеген йылгъа, Рамазан айгъа къолай болса, оразасын тутуп къоя, шо мутлар чыгъармажакъ. Амма гелеген йылгъа, Рамазан айгъа къолай да болду, заманы да бар эди тутмагъа, тутмады, йыл айланды. Шо заман кафарат чыгъарма тарыкъ шо адамгъа. Дагъы да адам булай къолай болмагъа, сав болмагъа умуту ёкъ аврувдан авруса, гьар гюнюне мут чыгъаражакъ, шону гьажатлылагъа бере. Дагъы айлы къатынгиши, ай бою бузулгъан къатынгиши оразасын ачса, мутлар чыгъармай йыл айлангъынчагъа. Шо йыл айлангъынчагъа, гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа тутмаса оразаларын, шо заман уьстюне мут къошула, кафаратлар чыкъма башлай. Дагъы да шуну гьукмусу, айлы къатынны гьукмусу, оразаны ачып къоя кёбюсю, биз де шуну башында эсгерген бусакъ, арив болур эди, дагъы нечик де эсиме гелмеди. Бу аслуда деп айта, айлы къатынгишиге яда буса яш ичиреген къатынгишиге ораза тутмакъ борчдур дей. Оьзюгер бир дагъы уьстюне гелген узурлар болуп тюгюл эсе, ислам дин шону оразаны ачмагъа яратагъан. Ол да нечик, ол узурлар да? Оьзлерден къоркъа, яда гъалибу ззан деп айта бугъар арапча. Кёбюсю, яни, шекленмеге ярамай. Шекленеген адамгъа, айлы къатынгишиге яда сют ичиреген къатынгишиге ачмагъа ярамай оразасын. Мен авруп къаларманмы экен деп айтып. Кёп, яни, билме тарыкъ, мен авружакъман, яда буса дохтур айтгъан, сен ораза тутма, яшынга зарал бола, сагъа зарал болады. Муна шугъар ярай. Ачып оразаны да артда къыйын бола дагъы да, адамлар ораза тутмайгъан заманда оразаны тутмагъа бек къыйын бола. Шо саялы бир аз затгъа да ёл табып ачып къоймайлы оразаны, шу сыйлы айда, Рамазан айда ораза тутса, дагъы артыкъ болур. Шолай ярамай дагъы ачып къоймагъа оразасын шекли болуп. Имам Шафиини мазгьабында айлы къатынгиши Рамазан айда оразасын ачса, оьзюню яшы саялы, ай, къурсакъдагъы яш болсун, яда буса булай тувгъан яшы болсун, шогъар деп айта, борч бола дей шону тёлемеге ва мутлар чыгъармагъа. Шогъар фидия чыгъаражакъ дей. Оьзюню нафсы саялы, оьзю саялы ачса буса, оразасын тёлеп къояжакъ. Булай мутлар чыкъмай. Ай йыл айланмаса, чыкъмай дагъы. Аллагьу Таала къабул этсин бизин бу Рамазан айда этген амалларыбызны. Бу Рамазан айны гьюрметинден Аллагь бизин гюнагьларыбыздан гечсин. Аврувлагъа Аллагьу Таала шифа этсин. Тангала 27-нчи гече, Лайлатул Къадр гече. Бу Лайлатул Къадр гече, Къадр гече баракатлы гечедир. Оьзюню сыйлылыгъы артыкъ болагъан 1000 айдан оьзюню ичинде Къадр гече ёкъ. Аллагь Къуранда айта: «Лайлатул Къадри хайрун мин алфи шагьр». Къадр гече яхшыдыр, артыкъдыр 1000 айдан. Таравигьлер къылып, авул межитлерде уллу межитге гелербиз, иншааллагь. Байрам гюн 13-юне геле, гелеген четверг гюн. Уллу гече 12-си бола, шолай болса, среда гюн. Гелеген арба гюн уллу гече болажакъ. Хамис гюн байрам гюн, иншааллагь. Булай алышынгъан зат болса, билдирербиз. Байрам намаз къылажакъбыз сагьат 5-де. Дагъы геч болмай гелерсиз дагъы. Дагъы да шу байрамда береген пакетлер, шу затланы да, къардашларым, Мугьаммат Расулгьажи нечакъы да бизге арив баянлыгъын берген. Бек къыйын зат. Къонакъ гелген заманда бугъар аш сала, ону булан олтуруп болмай, гелген адамны гьайын эте, шолай къыйын адатлардан. Шону да юрютмейик чи, болгъан къадарда нечик де булай атасына, анасына, гелген яшлагъа, иншааллагь, берербиз дагъы. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге бу Рамазан айны къалгъан гюнлерин Аллагь рази болагъан кюйде оьтгермеге. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.